تین روزہ مینگو فیسٹیول کے اختتامی تقریب شہید بے نظیر بھٹو مینگو فیسٹیول ہال میں ہوئی، جس میں 50 سے زیادہ زمینداروں نے اسٹال لگائے اور 200 سے زیادہ اقسام کے آم وہاں موجود تھے۔ لوگوں کا بہت رش وہاں پہ دکھنے میں آیا۔ لوگوں نے طرح طرح کے آموں کے ساتھ سیلفیاں بھی بنائی اور آم بھی دیکھے۔ دوسری جانب کمشنر میرپور خاص نے وش ٹی وی سے بات چیت کرتے ہوئے کہا۔ الحمدللہ، جس طریقے سے تمام اداروں نے، ہماری مینگو مینجمنٹ کمیٹی کے چیئرمین، تمام ممبران، ہمارا ایگریکلچر ڈپارٹمنٹ، کلچر ڈپارٹمنٹ، تمام جو ایڈمنسٹریشن، پولیس ایڈمنسٹریشن نے مل کے اور تمام جو اسٹیک ہولڈرز ہیں، یہ سارا ماشاءاللہ جو میلہ سجایا اور الحمدللہ جس حساب سے کامیاب ہوا ہے، اس میں ہمیں کوشش ہم نے یہ کی کہ بہتر سے بہتر جو ہے وہ سہولیات لے کر آئیں اور اس ایونٹ کو ایک بہت ہی جو ہے وہ بامقصد بنائیں۔ اور اسی میں آپ دیکھ سکتے ہیں کہ جو ایگریکلچر کے حوالے سے گروورز کو بہت بڑی اپارچونیٹی ملی۔ ہم نے جو ہے وہ کلچرل، ہمارے جو اسٹالز ہیں، وہ بڑے زبردست جو ہیں، وہ ان کا ڈسپلے ہوا ہے۔ اجاگر کرنے کے لیے ثقافتی اسٹال لگائے گئے، جہاں پہ مختلف شعبۂ زندگی کی چیزیں رکھی گئی ہے۔ دوسری جانب پہلی دفعہ بلوچستان کی ثقافت کو اجاگر کرنے کے لیے بلوچی ثقافت بھی وہاں پہ رونما کی ہے۔ بلوچستان نا کلچر ءِ اصل ٹی پروموٹ کننگ چاہینہ، ہندا کرے نن داڑے خلکن۔ ننے منسٹر صاحب نا انت اس کہ باز کہ بلوچستان نا کلچر سندھ والاتے خبر تمے، اوفتے ہم بلوچستان نا بارہ ٹی پروموٹ کروئی، یا ننے کلچر ءِ زیادہ ڈیولپ کین تاکہ ہمو کرے دستار ءُ ننے تو، بلوچی ڈریسز ءُ، بلوچی شال ءُ، نن تو ہر گڑا ءُ، بلوچی گد ءُ، بس زبردست۔ ہر سامان ءِ نم ہُبو ننا سامان ءِ۔ دا گدان ہم ایسن ننا کرے تاکہ نمے دانا بارہ ٹی مچ خبر مرے۔ حصہ لیا۔ وش ٹی وی سے بات چیت کرتے ہوئے گوارام بلوچ نے کہا۔ ایشی ءِ بابت ایش ایں کہ اے 56می جو ہستے مئے امبانی میلہ ایں اور اے ہر سال لگیت ایں۔ اے 56می ایں اور 1965 ءَ ایشی ءَ ما افتتاح کتا۔ اے ہر سال ادا میرپور خاص ءَ جو ہستے نیشنل لیول ءِ سرا، قومی لیول ءِ سرا لگیت ایں۔ اے سال ءَ مئے کرا مطلب یکے تو مئے امبانی نمائش ایں اور دومی جو ہستے مئے نیمگا کلچر و ثقافت ءِ جو ہستے مئے ادا اسٹال ایں۔ اے دوئینانی گوما اور ہمیش ایں کہ ظاہر ایں کہ ہما وقت ءَ کہ انسان ذات جو ہستے آ دریایانی کشا، آپ ءِ کشا نشت، آئی ءَ جو ہستے اودا زراعت و کشاورزی کو، گڑا ہما ٹائم ءَ جو ہستے کلچر یا ثقافت ءِ وجود شروع بیت۔ ایشی ءَ چہ پیسر انسان ظاہر ایں گارانی توک ءَ اور آئی ءَ کلچر ثقافت اچھ نیں۔ میوزیکل نائٹ جو کہ گاما اسٹیڈیم میں رکھا گیا ہے، اس میں سندھ کے نامور فنکاروں نے کیمرہ مین حسنین رضا کے ساتھ اسلم بلوچ، وش نیوز، میرپور خاص۔